Ɣ illa lmenjem n uẓref. Ma d-iwin illi ɣlin imezdaɣ s udrar Ulban, a sin taɣuyit, sin iseggasen. Lmejlis lqarawi, sseryat lxiyana. Ur aɣ-d-iwin awetḥaḥ. Ur ẓriɣ walu nekk diɣ. Ṣafi, ɣedren-aɣ, nniɣ-ak ɣedren-aɣ, wa d aɣ ur iɣder Sidi Ṛebbi. Ur tettum ad m-d-ixti lli imɣiyeḍ n ssebt, xtar-wan tmaziɣt. Iwizn lɣad uẓawan. Iwiz adran d isilim ass n ssebt x tilifizyu n tamaziɣt. Lḥelqa i yeggan seg usdidum zihudat n imezdaɣ ad tili x ṣṣenɛat ufus di tmatin-nneɣ. Nḥafeḍ x ṣṣenɛat tani ti nwart-id seg lejdad-nneɣ. Bɣa niti ssiya, yeɛni, iteffeɣ lmentuj ɣer tteswiq. Di lweqt ara ncetwi, d awal uḥemmed. Naya mara ad tafem ass n Rabeɛ, ɣer ssaɛat n 9:45, tilivizyu n tmaziɣt. Azul. Azul.